Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Ростовск областин Кутейниковская станицд үкр сарин 3-ла Алдр Төрскән харсгч дәәнд әмнәсн хаһцсн улст нерәдсн көшә ясврин хөөн байрин кемд секгдхмн. Мемориальн чолун самбрт 800 хальмг хазгудын нерд бичгдхмн. Энд бичгдх нердиг калмказаки.ру сайтд үзҗ болхмн. Эн көшә яслһна көдлмш хальмг хазгудын округин дөңгәр болн эврә дурар орсн мөңгәр күцәгдв. Дән болсн һазрт эн өдр күртл әмнәсн хаһцсн салдсмудын цогц олҗ авгдна. Эднә цогц оршалһна көдлмш эврә дурар үүлддг отрядмуд күцәнә. Әмнәсн хаһцсн цергчнрин нер сергәлһнә көдлмшиг станицин бәәрн әмтн цергин министерствур эрлһс бичҗ, хәәврин көдлмш давулҗана. Цуг керг-үүлдврмүд Хальмгин Толһачин болн таңһчин правительствин дөңгәр давулгдҗана. Энүнә һол күцлнь ирх үйнрт үнн тууҗ үлдәҗ, салдснрин баатр йовдлмуд, эднә төрскнч седкл, уха болн зөрмг заңг медүлнә. «Теңгсин өөр бәәх балһсн» нерәдлһтә һәәхүл Лаганя һазр-усна тууҗин музейд секгдв. Музейин экспонатмуд хадһлх шин витринмүд, подиум, дәкәд болхла компьютер, мультимедийн ширә, дотр проекторта экран келн-улсин «Сойл» төсвәр ирв. Эн һәәхүлд мана үүдәгч баг бас одв. Лаганя төрскн һазрин тууҗин музей 1977-гч җил бүрдәгдсмн. Энүнд дөрвн зал көдлнә. Эднә негнь «Теңгсин өөр бәәх балһсн» нерәдлһтә һәәхүл болна. Хураҗ авсн архивс, үнтә материалмуд балһсна болн района тууҗин ик цагла таньлдулҗана. Машин тосхдг, заһс эд-бод кедг заводмуд, аң-аһурс өскдг предприять Лаганя районд төрҗ, көдлҗ йовсн күн болһна җирһлд ик нилчән күргсмн. Эн учрар эн районд совхозмудт көдлҗ йовсн улс үзүлҗәх онц экспонатмудта, зургудта һәәхүл күн болһна седклд өөрхн болна. Эн цага һазр-усна тууҗин музей Пальмовин нертә музейин филиал болна. Секгдсн һәәхүл «Сойл» келн-улсин төсвәр бүрдәгдв. Учреждения директор Ирина Мучаеван келсәр, музейин филиал урднь заһсна завод бәәсн бәәрнд бәәршлҗәнә. Тиигәд энд ясвр керглгдҗәнә. Энд хураҗ авсн шин объектмуд тууҗла залһлдата тоотс болн зургуд, төрскн һазрин сойл болн авъясмуд хадһлҗ йовна. Шин залмуд бүрдәлһн болн района музейин учреждень шинрүллһн зурад бәәнә. Чимдә Наталья, Конана Алтана, Якшан Элвг, «Таңһчин өдр», Лаганя район. Пальмовин нертә келн-улсин музейд хальмг хаврин студин түүрвәч, көгҗмч, багш, кесг билгтә үйнрт медрл өгсн Анатолий Цебековд нерәдсн һәәхүл секгдв. Энд Әрәсән искусствин ачта үүлдәчин өрк-бүлин өгсн зургуд, бичмр цаасд болн эдлҗ йовсн тоотс үзҗ болхмн. Анатолий Очир-Гаряевичин таңһчин сойлд орулсн тәвцнь ик үнтә гиҗ алдр артистиг медҗ йовсн улс тодлна. Эндр өдр сойлын үүлдәчнр ханлтаһар болн бахмҗтаһар эврә багшин нер санна. Мини санаһар болхла, Анатолий Очир-Гаряевич ик билгтә, тоомсрта, алдрта күн болҗана. Тегәд мадн баһчуд болхла түүг дурахар седҗәһәд, бийдән дала шин юм түүнәс сурч авх кергтә. Мана дуулҗах дуудын заагт Анатолий Очир-Гаряевичин дуулҗасн дун эрк биш орлцҗана. Мадн баһчуд, би чигн, дәкәд дала билгтә баһчуд мадна заагт бәәнә, мадн арһарн түүнә дуулсн дууһинь дуулхиг зүткҗәнәвидн. Хальмгин күцәгч йосна көдләчнр әрүн производствин эв-арһс болн методик дасчана. Керг-үүлдвр «Производительность труда» келн-улсин төсвәр бүрдәгдҗәнә. Курс теорин болн дамшлтын әңгәр тавн халхар давҗана. Производствиг әрүн кеҗ, көдлмшин һару баһрулҗ, энүнә чинр өөдлүлнә. Энүнә ашт әмтн авчах таалын девсңгиг таасх зөвтә. Хальмгин алвна церглтд оньдин көдлдг телефон бәәнә. Таңһчин бәәрн әмтн эн телефоһар җиңнүлҗ, тодрха зәңг өргн, эдн алвна тускар соньмсулҗах сурврмуд Элст, Губаревичин нертә уульнц, 4-гч гер хайгур ирҗ эс гиҗ Әрәсән ФНС-ин негдсн контактн цутхлңгин телефоһар җиңнүлҗ авч чадҗана. Җиңнүлснд мөңг өгх керг уга. Региона болн федеральн чинртә хаалһин аюл болдг хаалһсин әәмшгтә участксар 36 зург болн видео тодлдг шин комплексмүд углгдв. Эн көдлмш «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсвәр күцәгдв. Эн углсн комплекс хаалһд болҗах буру йовдл бүрткнә. Энүнд хаалһд зөрүд һарсн, чаңһ йовулсн болн нань чигн тоот орна. Энүнәс бичгдҗ авсн зәңгс Госавтоинспекцин серверт орхмн. Ут тоодан Хальмгин хаалһст өдр-сө уга 105 иим комплексмүд көдлнә. Эн хаалһин инфраструктуриг әәмшг уга болн өөдән чинртә кех көдлмш гиҗ тоолгдна. Ода сүл зәңг. Дрепунг Гоманг сүмин гелңгүд өдр болһн Хальмгин цутхлң хурлд мөргүл давулна. Эн сарин чилгч күртл күн болһн зуралсн авъясмуд күцәлһнд орлцҗ чадҗана. Хальмгин сүзгчнр гелңгүдин давулҗах онц мөргүлд орлцх арһ авцхав. Хулһн сарин 13-ла өрүн 9 часла каңксо авъяс күцәгдв. Эн ямаран нег барцд-тотхурас цеврлҗ, эрүл-менд, кишг дуудҗ, цогц-уха, седкл батрулна. Хулһн сарин 14-лә өрүн 9 часла ширнинг дуудг авъяс күцәгдхмн. Эн авъяс бас ямаран нег зовлңгас гетлүлхмн. Мөргүлин һол чинрнь күн болһна оюни дамшлтд сән таал тогтаҗ, зовлңгас хәәрлһн болҗана. Хулһн сарин 15-ла Цаһан Дәрк дуудҗ, ут нас дурдг мөргүл давулгдхмн. Эн мөргүл өрүн 9 часла эклхмн. Эн өдр асхн 18 часла хурлын конференц-залд «Сознание и ментальный фактор» нерәдлһтә лекц давхмн. Хулһн сарин 18-лә Яшкуль поселкт мандл эклҗ тосхгдхмн. Дрепунг Гоманг Төвдин автономн районд бәәх сүм болҗана. Кесг зун җилмүдин эргцд хальмг, моңһлын, бурятин, тыван гелңгүд энд одҗ, номин сурһуль дасҗ йовсмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар болн сергмҗтәһәр давултн. Сән менд бәәтн, харһий.